मायने दीक्षा। दीक्षा इंजेके मराठी रूपम ने तेलु इंसिचे कटु। एंगलु आता नुंडी कर्मड़ा आता। इनके वेस्टे मंतेरु, तरल तरल पेन मंता। मति पेन कुन पटे मंता। मति उंदी डोका मंता, समदी कुन पेन मंता, वोयवल मंता, अनि समदी कुन सपोर्ट कीवल मंता। निमेट दीक्षावालिर, दीक्षावालिर, निमेट कोनी गई मरसिले, कोन तरसो तेरे सुन मरसिले। ऑटोमेटिक मेरा पेन वोया। अनि मेरा कामुन गड़किया, बान गड़किया रू, सूड़ाट। ओर जातोर हनुमंतराव महाराज ओर नना डिस्कस कीवाला कोले मत, शुरू काना नाटक दीक्षा। कोन तरसो के मत्तोर, वो देखते हैं, गेम्स करूँ। ओर मामर ना साड़ी मारे, नाकुन साड़ी मारे, मति मामर करे, ओर के बावा मंता। मल्ला ईरोतोर, श्रम पक्कुन दे मत्तोर, बोल सकते। तारमेडी मत्तोर, ओंता सोनाना, इदगा काम कीतोर, मल्ला ओरिका के सोतोर, वोटी मरो सोरी सोत पद नंगे काम शुरू कीतोर। ईद नालुंग साल के मन्ने के, मति दीक्षा न शुरू। दीक्षा बारी बारी मत्ते लेते नन बारी तरफ केड़ा तक मान। मति पेन दा टूटी की मरते लेते। इतना वाला ना राम, नना फुटबॉल इतेने, बेसबॉल इतेने, रंड बदला ने आटा मन होतो, ना वाहु से क्रिकेट मन। मति मल्ला पेन बहान नाकुन बिज़ी कीता, पूरा टीम। मल्ला नाकुन पेनु, मल्ला बहान बिज़ी कीता, जंगू बाई। ओर बकरू साहब मोर कांडी ना कीता, 40 साल में। पूरा। नना देख बकरू साहब ना तुम तो वाटर दीक्षा काम मन्ने के। ओर सोड़ी पाता, ओनोर कांडी माकुन क्यों दारा 40 साल में। 24 मास मंता माकु मोटे कुर्सी की। इद पेनदा चमत्कार इंजि नना नमस्कार मंतोन। पाटा गुट केलाई मल बारी नना केला तक मंतोन, जैसे के उंदी एरिया भाई अब मुंता एरिया मंता। मुन्ने तो दी पजर माय। मा समाज ना मंता जैसे के आठ वोट दिते पांच है। जरा जरा बाला दागते गुरी किया। इतल परिस्थिति मंता, तान साटी जंगू बाई दीक्षावाले निमेटु, गरिमाटु, पेन नीकुन, नीकुन बस्केट ते दीक्षावाले दीक्षा मुन्ने के किया। इदे तो आइतवार नेटी कोर्ट प्रेसिडेंट नना महाराज रेसी कालोनी कुसकुस कीतोन। असली गाना उल्टा मार किसी वातोन। मुन्ने वानेके मीकुन बताल मजे ताना रिपोर्ट उंडे दीक्षावाले कुसकुस के। ना वो पजे मंदांतोन आई। कड़ो भी पजे मंदांतोन आई। अनि माकुन वोया लागा। अनि मरण सोत्ते माकुन बता आयो गिर तो काम। अब भाजी जंगू बाई मरुंगटु बोरे ते रहन। आता बाता ते वाड़ते। म्हणजे रोन बहान दांते, तुला मावल सोया। अद तड़मे दात नड़ते, वो तड़मे दात नड़ते। आधे से समदी तड़मे दात मंता, इदे पेन दुन मरम सिले, समदी पेन दुन मरम मंता। कैसे पेन दुन मरम सिले? बोना पेन सिले ते, मालूम सा कहना। चलो, नालुंग कैसे पेन दी, तीन में कैसे पेन दी, सारुंग कैसे पेन दी। लेन तेना जंगू बाई ना, जंगू बाई ना नाकुन पतुरानु बा मंतयो, तांका बगयाना वोसे मंतयो, आ गुड़क्याता। 40 आनालु साधुराम मीटिंग आसिने मा कोट नगर पेंदर, ओर तमन मंत्री के, अति मार भेटी है, तेरा ईमानदारी है। पता कीता इने अस्के नाने गाड़को ना सोंजी। परंपरा जंगू बाई माते। इनके समदे साधु सोंजे मत। पेसुर पेसुर नक्सली मत्ते मा कोट नगर। इनके पेन लगी रे काम ताकसे मंता। ओर भगती मानव मंती, ओर वाया नहीं मरन मानते थे, कि जंगू बाई नी समझता। बोर इतने ताते थे। तान साटी निमेट बेरुसले तो सोनमा सिले, बेरुसले सोनमा सिले, बोर आगमना वार्तन उनके भी मार्सले। तान साटी उंडे निमेट इंके चुडुर चुडुर नवयुग कांडी मंतिर। इंके मीवाई बरुतन वडिंगे बारनु बाय वडाक मंता, मति मीकुन मात्रम कठिन काल मंदार तिन दाटा मोट माता मोट मंदांतोम। मति निमेट इतना नावा समझे।